Hari nda hananyaŋo nda gomnati wane satey kaŋ i daŋ jine, kaŋ naŋ borey ka ga care margu ga du ga di mate no borey ga te ga Président de la République Mohamed Bazoum ga a wane sankey kaŋ a sambu ga wane sanday hari nda hananyaŋo wane banza, a wane programme de renaissance acte 3 ra. Lalle marga din kaŋ se i ga ne Faransi ciine ra, Forum de haut niveau de mobilisation sociale pour l'eau, l'hygiène et l'assainissement. Marga din iri di day kaŋ lalle marga no kaŋ na boro boobo margu, kaŋ borey salaŋ, boro kulu guna ga di nga wane goyo kaŋ a ga te ra, mate no nga ga te ga i ma du ga hari nda hananyaŋey sanday wane banza. Iri kaŋ na wo-din sijira, iri ga ba iri ma borey din fo nda goy kaŋ na iri ga, kaŋ naŋ marga din, masha Allah, a na boro boobo margu, a te mo mate kaŋ iri ga ba nd'a. Iri ga ba mo iri ma borey fo nda goy, borey kaŋ na iri ga, kaŋ naŋ marga din wane soolayaŋo a du ga te ga boori. Waani-waani Agence de barrage de Kandadji, SEEN, Swissaid, WaterAid, nda ACF. Iri ga ba iri ma ci borey se mo kaŋ marga din, iri go ga jiiro kaŋ go ga ka wana soola. Jiiro kaŋ go ga ka wana mo, da iri go ga soola, manti Nizer me ga hinne no iri ga kay. Iri ga laabu boobo wane jine funey wane hangasiney margu, i ma ka neewo, i ma di Hajiya Hadiza Bazoum se, i ma guna ga di kaŋ manti Nizer, Afrik laabo ra, mate no i ga te ga marga beeri sinji, kaŋ ga naŋ jine laabey wane hangasiney kulu ga care margu, i ma ka, i ma di mate no borey ga te ga hari nda hananyaŋo sanday wane bonza. Yaadin mo no iri koy araŋ se mo, hay kaŋ day ga guna noodin na Tilaberi ganda ra, Tilaberi baarico, a wane gouverneuro kaŋ ga ti Jori Durhaman. Hunkuna nga nda nga wane gaakasiney kay i tun takanas, i koy noodin batamo niimo ra kwaayi daŋkey, kaŋ yaŋ goono ga kookari kulu te hirray boŋ batamey nda care gama ra. Hay kulu kaŋ ga ti safar laala mo do haray no, wala i ma ne haŋ kwaanay kulu marganta do haray, a wane simogolo kaŋ yaŋ alwaati fooyaŋ, laabiize fooyaŋ i ga koy ga te. Fondo wane mo ra ga du ga i zugu nda kookarey kaŋ yaŋ i goono ga te goy wane mo toonando fonda ra. A ka ga saba nda kaŋ iri wane hangasino kaŋ ga ti Sita Hamani Mayga da mo Musa Noma, i go hay kulu kaŋ ga ti kubaykasinay wane mo do. Iri ma hangan ga ma fondo follonka ra barbata kaŋ i sokon iri se a boŋ. Tilaberi ganda gouverneuro Jori Durhaman hunkuna susubo ra, nga no a na fonda sambu ga koy Tilaberi ganda polisey wane sata bambata do kaŋ se i ga ne annasaara ciine ga OCRTIS. Iri ma araŋ hongandi boro wane yaŋ za waati kaŋ cine i go Tilaberi ganda ra, i goono ga ngey tangam kulu te iri laabu a ma kan baani, a ma foy baani yaŋ fonda ra, nga ga tangamo kaŋ i goono ga te. I si hin ga te kala i si futtara, da hala ga ka sohõ borey kaŋ yaŋ ga haŋ kwaana dundumandi ga daŋ iri wane laabo wo ra. Wane wo ga kande hunkuna susubo Shaibu Ibrahim da nga wane zankey goy kaŋ i te marsa hando kaŋ ra iri go a zaari 9 ga koy a zaari 11 nga ga kande i koy ga kambe dake boro yaŋ ga. Boro wane yaŋ mo i si futtara fonda ra da hala ga ka sohõ haŋ kwaana kaŋ i goono ga dundumandi ga daŋ iri Nizer laabo wane wo ra, waani-waani iri Tilaberi ganda ra kaŋ ga furo tajay wala lakkal sara. Nga ga kande boro wane yaŋ kaŋ ga i koy kambe dake day, a ga to danga haŋ kwaana a kilo 15 nda jare kaŋ i dundumandi ga daŋ Tilaberi ganda ra. Wane fondo se no Tilaberi wane ganda gouverneuro Jori Durhaman a koy ga boro wane ga i fo nda goy ga nga zuguyaŋ toonandi da nga boŋ ma ga, iri Nizer laabu mayray yanta jine funey ma ga da hay kulu kaŋ ga Tilaberi ganda izey ma ga. Iri fatta iri ka iri FDS éléments kaŋ na drogue di, i ka ka i fo nda goy ka go di jine. Donc iri ka mo tubaarikalla iri di, afo day, boro hakku no a guna. Handu wane wo kaŋ ci marso, a jirbi 9 koy 11 no boro hakku din ci, kaŋ ga i du wo-din yaŋ. Afo day, kinin yaama kaŋ se i ga ne diazépam, ize 14 700. Hala wo-din banda drogo kaŋ se i ga ne cannabis, wiwi ya no wala subo, nga mo a kilo 15 nda dake. Hala borey din ga ye ga du koyne arme, malfa wane galgaaji wane no, malfa da nga tumbaku, da nga cartouche. Donc iri ka vraiment ka i fo nda goy saabu toonandi i do. Hala iri ga ban day, kala iri ma tonton araŋ se kaŋ fondo follonka ra, Jori Durhaman, waati kaŋ cine a na muraadu wane ban, nga no noodin nda polisey hundo din do, a koy ga moy dake goyyaŋ kaŋ i goono ga te ga. A banda ga mo hala ga ka sohõ a ye ga koy ga di wala lotkor kwaara wane banda nga no a na fonda sambu, ga koy no na Centre mère-enfant jarga, nangu kaŋ cine i goono ga polisey wane hundu tajo cina, nga mo hala ga ka sohõ a koy ga diyey. Iri ma tonton araŋ se mo kaŋ hala ga ka sohõ bora kaŋ go Tilaberi ganda zuuzu kwaara wane procureur jarga kaŋ se i ga ne substitut, nga mo hala ga ka sohõ muraadu wane, a na nga fo nda goy da nga saabuyaŋ toonandi Tilaberi ganda polisey me nda ngey me do, da goyo kaŋ i goono ga kande, wala tangamo kaŋ i goono ga kande, iri laabo ma kan baani, a ma foy baani yaŋ fonda ra. Yaadin mo no iri koy araŋ se mo, hay kaŋ day ga guna addiina mo do haray kambo, a no gaabi ga tonton iri Nizer laabiizey. Nangu kulu kaŋ i go jare-jarey mo do haray kambo, i ma du ga faham hay kulu kaŋ ga ti alsilaamataray ganjey kaŋ yaŋ i ma ga no gaabi, kaŋ ga naŋ a ma du ga kubay waana-waana jingaro do haray kambo. Wo ma ga nga no Docteur Zarawu Cheikh Hassim Kiota, i na sijir fo kayandi. Sijir wane mo kaŋ i te waazo do haray kambo, i koy ga a te noodin kwaara wane mo kaŋ se i ga ne Karji Bangu. Ga du ga waazu beeri yaŋ te, ga du ga munaadamey fahamandi, i ma du ga fun kunfa alsilaamataray fondey kaŋ yaŋ i koy gana. Yaadin mo no a ma du ga du gaabi ga tonton. Iri wane hangasiney kaŋ yaŋ go noodin ORTN Harisu Garba, a na barbata sokon iri se fondo wane mo ra, zangu ya-cine. Shakka Abubakar Hasumi Cota, a izey, i go ngey hina kulu ga, alsilaamataray a ma bambari iri Nizer laabo me-a-me ra. Wo-ne wo ka kande, atalaata wo-ne wo kaŋ bisa, annasaara hando kaŋ se i ga ne mars a zaari 15, annasaara jiiri 2022, Sayida Docteur Zarau Shakka Abubakar Hasumi, a konda naarumay noodin Karji Bangu, kaŋ go Dooso département ra. A koy ka wayborey waazu. Mawduwey kaŋ yaŋ boŋ a na waazo te mo, boro ma ni addiino bay, za hananyaŋey, kala boro ma furo jingaro ra. A waazu mo alaasirey boŋ, boro fo hari ma boro mo to. Sirku boŋ, boro ma waycu te Irkoy se, da zankey tarbiya. Iri ga hangan kayna waazo kaŋ Docteur Zarau Shakka Abubakar Hasumi Cota a te noodin Karji Bangu wayborey se. Bora kulu ma soobay ka care yaafa. Bora kulu ma naŋ fundi beeray, si boori, a se no i si laali. Zunubi kulu kaŋ boro te, a ga te Irkoy do. Daama ka bisa waati kaŋ cine ni go maanu Iblisi, waati kulu kaŋ ni go maanu Iblisi kulu, ni go ga maanu hakiika a se din. Fundi beeray si boori. Da boro mana waani cawyaŋ kala a ga goro ni jine, ni ma caw. Da manti boro ize wane alhaama no koy ka goro makaranta tanda no. Araŋ go ga di jiiri 70 banda boro yaŋ go Kuraana zuru. Zama iri go ga di kaŋ manti tilas no dottijey ma zumandi, amma tilas no i ma waani nga addiina. Mate kaŋ i ga alwala nd'a, a ga tilas no i ma waani. Ni si waana mo kala day da ni koy makaranta, ko koy maalima ma ceeci. Ni ma ceeci ka waana mo, alwala farilley nda sunney nda mustahabbey, ɲunayyaŋ wane. I go ga ni fundo fansa, han kaŋ hane i ga ni daŋ jallayze folloŋ ra, ka ni kanandi caraw folloŋ ra, kaŋ i ga dira ka ni naŋ mo noodin ni folloŋ ra. Hay kulu kaŋ Irkoy na ni no, a ma beeri ni ga. Hay kulu kaŋ Irkoy na ni ɲa fo sinay no, ni ma kookari ka furo a hinfaani ra, ma si furo a tangam koy ra. Zama guna, manti ni ma tangamyaŋo din no ga naŋ Irkoy ma. A ka hadiisi yaŋ ra kaŋ ga Yesaya kaŋ Irkoy ga ci, alayhi salaatu wassalaam. Da day Irkoy ga ba nga ma boro ma ka taray kulu, alaasiri yaŋ no a ga tabi ga. Waati kaŋ cine boro fo go ga ni jance, waati din day no boro fooyaŋ mo ga ba ngey ma di nin ka di hari jance din, yaadin no wala manti yaadin. To, wo-din sabbay se alaasirtaray si boori. Wayborey, araŋ ma soobay ga tuubi, iri bora kulu. Adamayze fundi ra no a go, a ma i ga a safar. Wa hinfaani, zama se neewo. Mummuni, nga nda noodin Baari Cojin bora, Lawali Bawa. Rawudo, da naarumay wo-ne wo kaŋ a konda noodin Karji Bangu kwaara. Saabu a se, zama no kaŋ iri ga gafa, iri mo no a bakin ga zaati. Kaŋ a ka ziyaara yaa-cine, iri saabu. Hunkuna hari kaŋ ci maalama kaŋ ka Karji Bangu, kala i ma Irkoy ma bay a se. Iri, a na goy hanno te, zama hunkuna kawyey ra borey si bay alsilaamataray, borey ga te day no, i si faham da a boori. Hunkuna maalama kaayaŋo, ay ga tamma hunkuna Karji Bangu wayborey se a te digi. A ga permettre hari kaŋ ci wa i waymey wala i ɲawey ma ngey izey daŋ i ma koy alfa cawyaŋ ka du, zama i di alfaga yaŋ waybora a ga ka, hari kaŋ ci a hina kulu a na ci iri se. Kala day Irkoy ma bay a se, Irkoy ma te iri se gomno. Hala a ga ye noodin Ɲamay kwaara, kala kaŋ a kay neewo Dooso, ka du ka di Dooso bonkoono Zarmakoy Maydanda Saydu, ka nga fooyaŋ toonandi a do. A saba nda mo Dooso guvernero Albashir Abubakar, da gaakasinay koy i bara. A hanse ka saabu i se gumo nda kubayniyaŋo kaŋ i te nga se. Karji Bangu ga ka neewo Dooso Zarmakoy faada ra, Docteur Zarau Shakka Abubakar Hasumi Cota, a na faati daŋ iri Nizer laabu wo-ne wo se, a ma kani baani, a ma tun baani, a ma suuji nda gomni zumandi a ra. A ma iri wa hay kulu kaŋ iri ga humburu, waana-waana ize futey wo kaŋ yaŋ goono ga lakkal tunay daŋ iri Nizer laabo jare-jara ra. A ŋwaaray mo Irkoy ga, kaydiya wo kaŋ goono koy ka, a ma te iri se kaydiya boŋ kaanante, kaŋ alfarey me-a-me i ga hanse ka kukuwa nd'a. Harisu Garba, iri jine fonda goy. Ne mo no Zarma ciine ga albaharey, iri g'i gaayi, kala iri ma ŋwaaray Hinko Gaabo kaŋ si boro fo ŋwaaray, a ma iri cabe suba man sanc cine. Iri ma ye ga kande fooyaŋ toonandi araŋ do. Borey kaŋ no ay gaakasinay day bumbo da ma ga. Iri no ga marga no araŋ se, iri ma kande nangu kaŋ ciino ba no kani. Ne no iri ga ne araŋ se mo, ma salam.